Ci Utus ku ngangan nu maku. U niyazu' nu maku u Takupan Sakul hananay. Nanu adidi' itini tu kaku mauzip. Uyni ku sakauzip nu niyam u luma', nu niyam sa malukay. Yu mukasi na sa maluk kami sa, nayi' ku kikay, u katalan sa ku sakaluk nu mita u Pangcah sa, katalan haw mitabi, mikupi, ha, mahiza ku kuhiya ku mukasi a kawaw. Sa kadihian sa katalan, mapatay mitabi sa, sapadeten nay tanuangay sa katalan mutengteng tabi sa, teken nay katalan sa, katalan kadihian mita. Simsim han aku ayza namutik tu katalan. Simsim han aku ayza sa, iya hantu pina tu a mihca kesa izaw tu ku kikay. Sikikay tu ku uta sa, nayi' ku kikay ta u Pangcah, uta sa piala. Caay pakaala kita u Pangcah. Mikuli cama ku sa, i ku cacay a bulad sa, 4000多塊 sa, ya kikay sa. 50000 tu ku 56000塊 kahiya ku sapicakay sa. 4000多塊 ku lipila, uta sapicakay tu kikay sa. Caay kakatu sikikay i tawya sa. Mahini ku uda malukay hananay. Ayza hantu sa maluk kita sa, caay tu kita pakaya tu Taywan, pakaletep tu kawaw nu Taywan. U mita u Pangcah hananay sa pakuyuc, caay pakaya tu, utang daw. Cacay a hunan sa, pangkiw atu tiki mamin tiki kayanta mapatay Pangcah atu sa adi micakcak. Ka makahamin sa, caay makaletep tu tuni palumatu lamin Taywan sa. Aku hantu sa, talma kemala time. Madihi kaku mimelaw tuni i, kina kawaw tuni nu mita u Pangcah malukay. Naminanamay tu kita misa tu kikay sa. Masa sa misa kita tu kikay haw mipadang tu malukay, nasa kaku sa. Yaway ma. Yadah ku nipabeli aku tu kikay tu Pangcah ne. Madihi kaku tu Pangcah malukay. Kuang hua kami haw. Mapatay ku babalaki ta tu sa maluk sa, aw sa kaku ma. Pabeli han aku ku cacay kikay ni. A u cima tu ku mipadangay tuni itini malukay tu misa tu kikay? Patayda itawya misa asa. Matakes kami. Patineng satu kaku ni mihan padang tu malukay misa tu kikay. Ni kasa simanta ku Taywan. Patayni ku uda uya u sihu a mibakin takuwan. Mahiza han aku ma, izaw ku musakamuay misa tu mahiniay sa, sipadang isu maitan, mahiza. Caay kaku piala tu pida, misa tu kikay mipadangay kaku malu. Padang ku misa sa aku sa, padang isu aku han aku ma. Tatang aw sa. Cima ku musakamu han aku ma. Caay sakamu kami, malecaday tu kawaw nu namu sa, cima ke utumu. Mali kaku a. Pina pusat tayni takuwan. Kupay sa takang, papaya sa takang, kaya han aku. Pina tu a mihca kaku. A ku cilacila sa, alisan tu pina kaw, amita mikupay han aku. Kaya kaya sihu ma, sa mahini ku lak. Ha matineng isu misa tu kikay sa ku tau kang. Nanu adidi' kaku. Nayi' ku mahiniay a kikay, u mahizaay tabak kay tet, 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 na u mahizaay sanga' niyu hananay sa. Melaw sa kaku, malecad tu ku uhian da ku way ku kikay, ku uhian u tuud nu kikay malecad tu. Sa sanga' sa kaku tuniyan. Mapaaw ku tau tan nu patulilay ku situ tidu sa sa, macam matineng sa tu mahiniay sa. Nanu adidi' sa namisa kaku tu mahiniay ma. Madihi kaku tu malukay kiya sa. Padang han aku misa, tenga haw, mipadang kaku ma, ya itu sa ku hiya tayni ci Sicong aca tumuk, tamin ancila mi, hiya ma. Penuh ni mia sa. Ku sauti atu da u sana kami sap ip kami haw. 這個 haka sa han aku, 我們跟他拿錢，我說既然是明天你們 amiha kamu haw, amiha kamu ancila tu tiya hiya sasalukan namu haw sa, pakan han kaw tu pah han aku ci Sicong. Ay cang paysu han aku, mipadangay kaku, malecad ta u Sakizaya han aku ci Sicong ma. Itiza sa aku atu itini sa aku sa malecaday tu han aku haw. Mipadang ku saka ku balucu' nu maku tisuwan, han aku ci Sicong ma. Haw, ci Sicong ma. So ho, pasang kita u Pangcah itini haw. U Taywan pasang sa alan aku paysu nu Pangcah haw. U tina uda ta sa uda uha u nipasumadan, nipakutayan tu uda u lincin, dak wala naku. 工錢 caay kaku piala. Ontayu mami nak kumala. Bali ta min kina Pangcah itini sa. Caay kaku piala tu 工錢 mami. Mipadangay kaku tu malukay. Hapina tu kisa a mihca sa ha. A ku cilacila sa, caay tu sanga', a u cima tu ku mipadangay ayza itini sa. Yadah ku kikay haw. Mimelaw kaku tu tatua tua ku misanga' haw. Mimelaw kita Pangcah ne. Amay ayza caay tu kalu kami babalaki ta, madihi kita sa, pabeli han aku ne. 擴大你的組織 sa, 青年創業貸款 sa, ta kama. Pina tu a mihca aku, amiha, a u cima, anu mapatay a u cima tu ku milulutay, ha? Ku mi擴大你 sa, a u cima tu ku milulutay tu kawaw nu maku, han aku ma haw. Sa haysa hanaku ma, kapah tu 申請 sa, kapah nu kamilung ku sa, kapah ku kubanu misu sa tang kya hanaku. 我幫你申請 sa kya hanaku. Metu meh sa, tau cima ku mukilulay? Kana siwawaay, hang sa, ida ku mukilulay, kapah. Naay sa, cima? Ay da sa, hantu hang kita nu awa. Panhan itu sa. Ay satu, madihiay ku titaan ma sa. Ay satu sa, mahida sa. Cikaw itini a sa, tay titaan tacucu kaku sa. Mahida tu kiya balu tu aku, caay ka kuala tu tuya tu kungsi nu ni wida sa u nipakutay anak tu dau baluhay ku nu kikay ku ala naku ta kami haw. Yadah kya kungkung ni, waw, tengil kami haw. Dak saya ita haw. Ci amat tuluan haw. Sakatecin tiansuan sa. Takacaw maala tu dau kabus, kabus sama sa, keditan tu kiya kabus sa. Ni kaduhum sa. Talumasa keditan, tanudukas kiya kabus ni keditan sa. Ay, na kaduhum kiya ma, kiya pala sa. Da si da ku mahni Asam Bulikat ma haw. Dak peng kami ni nawan Asam Bulikat aci Lincung hawa yu. Licang ni cima kungan ni licang cikasingat ma, kiya licang cikasingat haw. Abakina usukuy kami. Usukuy pibakin, anu patedan ci licang, mabakin ta usukuy, mapatay tatikan babalaki, usukuy henta ni. Tani dapat ni Asam, lah kami nu ni Asam Bulikat. Pakalukun kami aci Kacaw, Lincung hawa. Kalu kikunan, mamimaluk sa alan katal, ancanay kami man ala katalan, kami pasiketeni dama. Mapatay kami a kata maluk sa. Caay maya Taywan sa kami haw. Adidi kena tubah pakalukan kita sa kami, ulah bisa tabusbusan ya kya paluma, uda uya, uda itam. Caay maya Taywan sa, tadan busanay kya paluma nu Taywan na. Kya cacay tu ya patahuway kya Hulam haw. Tahu takual sanay kya mahaw. Da paspasengan kya mahaw. Paspasengan ci Yami, ci Lincung, aku. Kay ida kamu masakayakay ma haw. Mapitih kaw la mapatay suda. Kay ida kisu aya Kacaw aci Yami, da sa. Da tatangahan. Tapapa hatu ci kya Hulam ci tuhu tukal sa. Tayda anak pinu dikun. Tuhu tukal mayni na ke pay ciaw anam haw. Pateng sa tepatikal sa. Mulalaba, makatal tu. Takal hantu ni Lincung hu aci Am, buhat hantu, ala ala han kya yu tew. Mayday ta tengil kami. Mangal ku da Cikuyci. Na ida kami Cikuyci, tayda hati di pahabay nu Taywan ida i Hay Bukelal, u taduk, makasisa kubat kya taduk. Hatini kani piang sa. Makamaw kya taduk tamdaw sa. Yu ya, uy tata, belung sa kita. Dak dak kandum liang ci. Tuduhan ya bukelal, tuduhan ya bukelal sa. Na katini kami haw. Belang ku ba'tu, hendi mah, uda sa pisanu niyam. Da ci Asam Bulikatan sa, ci Linghuy, ci Silaycen, aku. Alu ida tu mimelaku tu kalung ni, ni ama ni, ya Asam Bulikat, milimek. Kaya kay sekem tu liambu, ya ti liambu. Matemu kutay Buku Cuang. Siketan ya tu masa itini Namtung ni tu liambu. Sula sa ketewan. Uy uy, lulay, lulay tama. Ay satu, adak peng kita sa na. Lakamu satu ci Ahuy mahantu pangsa. Waku saya mutebu haw. Lebutan, lebu sa laliw han sa itam, a tu itam mulaliw sa. Wawa kami mahaw, matalaw tu he babalak sa. Lebutan han mulaliw haw sa ci Ahuy. Haw han. Lebu sa ci Ahuy. Ku hini sa ci sa. Hini satu tu tika katayun tu kuku ni Ahuy. Hini han sa ci pakala tu kuku. Hini hantu nika kiya liambu, kulak kulak kutin sa, lebu sa, liu kami. Hatini ku u sisen hu ni mitay ni kacihu, akuyu ay ma. Ya taksay talu kami. Amat ini hawa, matalaw, habu habu tangkasalu. Tanu cucuk maidang ku tuy nu niyam, kuku macucuk niyam, ya ni say talu. Laya laya han niyam kiya he. Wah, ci tengil, ubi ku way way. Kipapikan na katalan. Ida ci Tapawan nay kami haw. Da ku pasidi kami tiya ci Sukap. Tayza pasidi sa, katuud ku sidi mami, kan tu pasidi niya Hulam, sebengay a Hulam. Da kaliawang tanida kami haw. Tayza kami masu kaynah ci Sukap atu Hulam. Tayza kami padang, hulaman sa kami. Sakatusa a demiad sa ci Isu, ci Lincung, Huwa, Limu, Hu, aku, laspat kami. Hulak han niyam kulay tu katalu niyam kami haw. Na kini itu kulak kami 四條. Taydan tu i liyawang taniya Hulam. Siket han niyam tu du usen tu salu salu, tang tang tang, malu ya i liyawang taniya Hulam. Matineng ku Hulam ni? 我們以為不知道，一定是那些小鬼在搞 Hulam 哈。有一天 kalu makan papikan tu kalat，他剛好 dakabang nida mahaw, mudi ka sasapadat, 反正他也不知道是我們。Lali ta sasapadat sa kami ni haw, 就是 a mukumihay sa miluyahay tu dabak kaku sa tatenga'. Mupalita kamu i takuan, u canan kuyni sa. Ina mahiniay a kikay sapiputun tu kilang. Anu tamdaw kami salusalus kami han sa, mautang kita, maamelak kaw sa. Si umahiniay kikay kiya hablut han kita su, linci han Hulam kuyni sapiputun kilang haw. Uyni han a kikay haw, nu Taywan amin pasanga'. U sapadingki, anu hiya mitaaculi kita hiya, u hiya a mimuk kita tu salun sa, patutukan sa, u mahiniay sa u canan sa kamu. U sapihiya tu lutuk, sapibilsiw ta tu lutuk. Iyu mahiza na sa u tamdaw ta mibilsiw kami haw. Izaw ku baw, izaw ku ceka haw. Amelak kaca kita sa, uyni sikikay kita kami haw, caay katalaw tu mahizaay. Ang, mibilsiw sa, sapibilsiw kuynian, sakalihalay mita malukay. Ina kikay amin tini sa nu Taywan amin. Mahiza ku kamu nu maku, nasa mipadangay kaku tu malukay. Sapihalup tu nanum kuyni, mibanaw tu kikay haw. Pahiya, pananum i laku, i umah, i bawbi, ku mahiniay adidi'ay a hiya 抽水機 kuyni. Cacay a demiad sa 8 a tatukian kami haw. Tatenga' misakakaway sa 5 a tatukian. Kami izazan kami u canan sa miuk tu lutuk kami. Tuynian haw, adidi'ay kuyni a sapiputun tu kilang. Uyza sa tabaki kuyza, baket. 一般 kita u malukay haw, mahiniay mahatini hamaw kuynian. Apuy aku taw pini hatini di halay. Umay da tabaki, baket, 不方便 haw. Taciku haw hamamin aku mihan sa. Uyni ku latusay nida ni, kini huwayuci anak kuyni sa, mipang haw huwatung kikay. Uyni ku latusay nida. Hulakan aku kuyni sa ni. Taciku supu haw. Matekes kina mahiniay, zukucen huway tiya haw, datu sansa haw, pina kuyni. Taywan 的 haw 1800, nu Dipun sa 2200. Mapecek kina mahiniay, uyni ku latusay sa kaku, mapecek kuyni haw. Anu tatenga' mapecek haw, pakutan tu baluhay haw. Anu Taywanay a nisanga'an haw, 1800. Anu Dipun sa, 2200. Kuya ku nu Dipun. Ya, nu Dipun di sa kapahay haw. Ayza han misanga' amin tu Hulam sa. Uynian sa nu Dipun kuyni a kikay. Nu Dipun a kikay kuyni sa. Micakay cacay baluhay haw, 13000 kuynian. Nu ini hantu sa nu Hulam kuynian. Ti iyu sananay nu Hulam kuyni haw. Pinaan, pacingkun. Uyni nu Hulam haw, ansaan kikay haw. Micakay kita sa 8000. Yasuy, nika caay katenes ku kikay nu Talu. Yasuy kami caay katenes. Nu Dipun kiya haw matenes, sing hawayang ku nu Dipun. Sakaluk ta i wawi, paluma tu lam, an micakcak, ayan ma, ayan micakcak sa. Ang sapicakcak kuyni, cungkenci han Hulam ku mahiniay, sakaluk. Aku hantu sa mipadangay kaku misa kikay tu malukay. Masasi namu sa ni tu tuud sa hatini kina kikay sa kaku sa. Izaw tu ku nikatinengan namu tu balucu' nu maku, sa katayni mita upang sa haw tu kikay, sakalihalay nu mita sa kaku sa, hatiza tu kiya kungku nu maku, hapu kay anak ta.